Bin yak apas teme k'ax awokol li' ta balumilali. Hermanos, amigos, te jayeb ayex ta banti anaik, jich ya xjach'on ta yalel ini, xawa'iy me ta lek. K'alal ayinat, k'alal bejk'ajat ta balumilal, ma xana' k'op ta tseltal ni xana' español, ja'nax ka na' ok'el. Te alale k'alal mato sna' k'op, mato sna' tseltal, mato sna' biluk k'op, ja'nax k'alal ay necesidad yu'un, entonces ya x-ok' te alale. Yu'un ay bi ya sk'an, yu'un ay bi k'ux ya ya'iy. Y patil la snop yan k'op, ya snop tseltal o ya snop yan k'op. Entonces k'alal ay bi ya sk'an, ya yal, ya jk'an ini, xchiix ta yalel. La snopix k'op, la snopix español. Te lingüistaetik ya yalik, te mach'a snopojik leke, te ok'ele ja'nix jun lenguaje, ja' jun k'op te ok'ele. K'alal muk'atix, k'alal ay bi k'ux kawa'iy, ya xcha' ok'at yan vuelta. Ja' te ok'ele ja' jun k'op te anopoj talel ta banti talat k'alal mato xjulat ta balumilal. K'alal mato xjulat li' ta balumilali ya x-ok'at. K'alal ay ta sch'ujt smama te alale, ya x-ok' te alal ta yutil sch'ujt te snane. Teme ay ants te embarazada ay, te alale ya me x-ok' ta banti yutil te sch'ujte. Como te ok'ele ja' jun k'op te anopoj talel ta banti ay te Kajwaltike. Ja' yu'un k'alal ay awokol ya xcha' ok'at yan vuelta. Axan te ja'ate k'alal muk'atix, ay ba ok'emat yan vuelta. Te jo'one ay ya x-ok'on k'alal ay jwokol li' ta balumilali. Ja' ya ka, parece que ya sna' yan vuelta te jch'ulel te manix lumaluk a te balumilale. Manix lumaltikuk a te balumilal, hermanos y amigos. K'alal ay mach'a ya xway sbak'etal, ko'tanuk te ma x-ok'ike, ko'tan ay smuk'ul yo'tanik, pero ma xju', hermanos y amigos. Bit'il ya xju' ku'untik, ya kalbetik ay smuk'ul awo'tan, ya kutik te mach'a wayal o mach'a ay ta caja te sfamilia, ma xju' ku'untik, hermanos y amigos. Pero ay me te ants winiketik te ya yutik te Diose o ya skontrainik Dios yu'un te bin tulan k'ot ta pasel ta stojolike. Pero ay jun winik ta banti sk'op Dios te mero k'ax swokol li' ta balumilali, ya kiltik mach'a, ja' sbiil Job. Jich sbiil a winik ini, Job sbiil a winik ini, te mero k'ax swokol li' ta balumilali. Pero te Jobe ma me xakuy yu'unuk ma lek stalel. Te banti Job 1:1 ya yal: Hubo en tierra de Uz un varón llamado Job, y era este hombre perfecto y recto, temeroso de Dios y apartado del mal. Ja' winik ini mero lek stalel, toj ta winikil, mero xi'oj Dios, y k'axel ma sk'an spas te mulil ja' winik ini. Y ja'nix la sta swokol abi. Hay veces te ants winik ya sjok'oy: yu'un ba ma lek ka'tel, yu'un ba chopolon, yu'un ba ay jmul, xchi te ants winik te k'alal la sta swokole. Pues jich ay amul, ay, pues ma tojokotik. Pero jpisiltik li' ta banti balumilali ya me jta jwokoltik, hermanos y amigos. Ya kalbat ini, ko'tanuk te ma xk'ot awo'tane, ma xk'ot atojole, pero ya xk'ot atojol. En cualquier tiempo, en cualquier momento ya me x-ok'at, hermanos y amigos. Teme ayat ta tse'ej yo'tik ini, teme ayat ta tse'ej, te ayat ta tse'ej yo'tik ini, ko'tanuk te spisil ora jich ya xbajt te akuxlejale, pero ma ba jich, ya xk'ot jun tiempo te ya me x-ok'at, hermanos y amigos. Teme la ataj te wokole, ya x-ok'at. Pero ay smuk'ul ko'tantik, hermanos y amigos. Ta banti skuxlejal te Job ay awa'iy ini, ya kalbat bael, aunque ya xu' awil patil te Job capítulo 1, pero ya xu' awil ta patil ta banti ana. Pero te bin k'ot ta pasel ta stojol te Job ja' ini. Te k'ot laj te Satanás ta stojol te banti ay te Diose. La yalbe te Diose, ilawil te jnich'an Job, mero k'uxon ta yo'tan, xchi te Diose. La yal te Satanase, k'uxat ta yo'tan, pero como awa'beyoj spisil. Te yak apojbe xutuk te bin yich'oje, bin awa'beyoje, jichuke ya me skontrainat, xchi te Satanás ta stojol te Diose. Ja' yu'un te Dios la yak' permiso te bin k'ot ta stojol te Job. Spisil te bin xex k'ot ta jtojoltik, hermanos, ja' ni me te Dios ya yak' permiso. Ma xu' ya spikon te Satanás, ja' to teme la yak' permiso stukel te Kajwaltike. Ya jk'an xk'ot awo'tan, hermanos y amigos. Jalbeya me te afamilia, hermanos, te ayix awa'bilalik. Teme ay way abak'etal te ja'at, te tatilat, te nanilate, ma me skontrainik Dios yu'un te anich'nabe, te awalatake. Ak'a me yich'ik ta muk' Dios yu'un te bin ora ya xway abak'etale. Hay veces te ants winike ya yal: Kajwal, bistuk jich la apas me ine, bistuk la awik'bon bajel te familiae. Ja' lek, ja' lek te chamukon, ik'awon bal ja'at. Ja' xa lek, ja' xawik'on bal te jo'one, xchi ta toyba k'op te tatile o te nanile o te alnich'anile. Ma jichuk ya sk'an, hermanos y amigos. Ta jts'in chan bajel ya jpas publicar ta banti WhatsApp te ya yal te k'op tey ae. Hermanos, xchi, o amigos, familia, xchi, ya yal te k'ope. Teme jich la sk'an Dios te ya yik'on bajel ta stojol, ja' i tiempo ini, ja' te yora te skuenta te ay chamel yu'un te COVID-19 o te coronavirus. Ay bin ya kalbeyex. Ma me xawak'ik moño negro ta banti jna o ta banti WhatsApp, ma me xawak'ik moño negro ta banti Facebook. Porque te Kajwaltike ma me sk'an te bin ijk'e, puro luz me stukel te Kajwaltike. Sok ma me xawalik gran pérdida te hermano, ma me xchaex. Melel te xway jbak'etaltike ma me pérdidauk, sino que ganancia me. Ma me xtal awilonik yan vuelta teme ja' la ka'iy chamon te coronavirus, ma me xtal awilonik, ma me xtal amukonik. Ja'nax xak'oponik ta teléfono te familiae, a'beyik smuk'ul yo'tan teme xu' awu'unike. Jich ya jts'ibay ta Facebook, ta WhatsApp ta jts'in bajel. Porque hermanos y amigos, te jayeb ayex ta ya'iyel ja' ini transmisión ini, te Diose chapalix yu'un stukel te bin ya xk'ot ta pasel ta jtojoltike, y chikan bin ya xk'ot ta pasel, jichuk nix. Bin ya jkutik, hermanos y amigos, bit'il ya x-anat bajel ta stojol te lajele. Te jayeb ayex ta banti anaik, hermanos y amigos, ma me spisil ora kuxulat, ya me xk'ot jun tiempo, jun segundo, jun ja'bil te ya xkejchaj ta a'tel te awo'tane, y ya me xchamat bajel. Spisiltik me ya xchamotik te jayeb li' ayotik ta banti balumilali, hermanos y amigos. Te apapae ya me xcham bajel, ya me xway sbak'etal te amamae, te abuelita, te abuelito. O puede ser que ja' ya xway sbak'etal te tut ach'ixe. Te nax ta sab, ta olil ajk'abal, way sbak'etal tut ach'ix te ja' to nax 11 ya'bilal. Bin ya jkutik, hermanos y amigos. Ay awe' bin k'ot ta pasel ta stojol te Job. Te dijo Jehová a Satanás: "He aquí, todo lo que tiene está en tus manos, solamente no pongas tu mano sobre él". Y salió Satanás de delante de Jehová. Jichuk a'be, pikbeya spisil te bin ay yu'une, te sbiluke, ja'nax ma xapikbe stukel te skuxlejale, xchi sk'oplal. Lok' bal te Satanase y bajt. K'alal yakik ta we'el a te snich'nab te Job, yakik ta we'el uch'el ta sna te sbankilike. Tal te lajel ta stojolike. Cham te bin ay snich'nab te Jobe, pisil laj te snich'nab te Jobe. Laj te swakaxe, laj te scamelloe, laj bajt ta elek' spisil te jayeb xan bin ay yu'un. Aún estaba este hablando cuando vino otro que dijo: "Fuego de Dios cayó del cielo, que quemó las ovejas y los pastores y los consumió, y solamente escapé yo para darte la noticia". Laj te chijetik awu'une, Job. Mayuk bi ayix awu'un. Yak to ta k'op a mine, tal yan, te caldeoetik talik oxeb grupo. La yich'ik bael te camelloe, la smilik te a'teletike, ja'nax kolon talel, xchi sk'oplal te Jobe. Yak to ta k'op a mine, tal yan, te anich'anabe, sok te ach'ixetike, yakik ta we'el a ta sna te bankilale, y tal tulan ik'. Y jin te nae, tey lajik a spisil te anich'anabe, xchi sk'oplal. K'axel mayuk bin jil yu'un te Job. Y te Jobe tsakot ta chamel euk te Jobe. Ya stsak te spat te oxom, ya sjots' sba a te Jobe, hasta te ts'i'etike ya xtal ya xlek'bot yu'un te sbak'etal te Jobe. Te yiname, jalbot: Job, mukaix ta awo'tan te Diose, utaix te Diose, y patil chaman, xchi sk'oplal yu'un te yiname. Tal te yamigotak ta ilel yu'un, maba la sk'oponik, la yilbeyik te mero ay swokol te Job. Pero bin la spas te Jobe, ta banti Job 1:20. Entonces Job se levantó y rasgó su manto y rasuró su cabeza y se postró en tierra. Y te yan k'ope, y adoró. Aunque k'ax k'ux te awokole, jich la spas te Job, la sch'i' sk'u' te Job, la slok'es te stsotsil te sjole, la spajkan sba ta lum y la yich' ta muk' Dios. Hermanos, amigos, te jayeb ayex ta ya'iyel ja'e transmisión ini. K'alal mero ay awokol, ma xkuchix ka awa'iy te awokole. Pakana aba ta lum. Ich'a ta muk' Dios. Porque Dios ya sna' stukel te bin yak spasbel ta atojol. Aunque k'ax k'ux ka awa'iy te bin ta k'oel ta pasel ta atojole, por favor, ma me x-ilinat ta stojol te Diose, ma me xk'ajk'ubat ta stojol te Diose, aunque k'ax k'ux ka awa'iy te jich k'ot ta pasel ta stojol te afamiliae, pero por favor, ich'a ta muk' Dios. ¿Acuerdo ba ayex a te bin la spasbeyex te Dios ta atojolike? ¿Acuerdo ba ayat a te bin la spas te Dios, o bin yak spasbel Dios ta atojol? Jun vuelta jun ach'ix, jun kerem, te jun ach'ixe la yal: "Hermano, ya jk'an ta jmil jba". "¿Bi yu'un?", la kut. "Es que te ay jun novio, la sch'ojon jilel y la spason engañar, ja' yu'un jk'an ta jmil jba", xchi te ach'ixe. Ta ok'el. Y la kalbe bael te yauk ana' ach'ix, ich'a ta muk' Dios yu'un te bin ta k'oel ta pasel ta atojole. Como hay veces te Diose ya slok'es ba ta atojol te bin ma awu'unuke. Como ma awu'unuk aba sok te kereme, ja' yu'un jich la spas, la sch'ojat jilel, pero ja'nix Dios la yak' permiso te jich ya xk'ot ta pasel ta atojol, porque k'uxat ta yo'tan te Diose. Ay bin chapal yu'un Dios te mato ba ataoje. Spisil ay sentido yu'un te bin ya xk'ot ta pasel ta jtojoltike, hermanos y amigos. Ay jun propósito yu'un te bin ya xk'ot ta pasel ta jtojoltike, aunque k'ax k'ux kawa'iy te bin ta k'oel ta pasel, ay sentido yu'un, ay skuentail. Teme way sbak'etal te apapae, jalbeya wokol yal Dios yu'un, aunque k'ux kawa'iy, jalbeya wokol yal Dios yu'un. K'alal way sbak'etal te j-abuelitoe. Ay jun j-abuelita, te jchuchu' o jyame' ta Oxchuc o abuelita ta español. Mero lek yo'tan te j-abuelitae. Mero ay sp'ijil yo'tan, te site buen chikan ya yil k'inal, mero ya smulan ya'iyel radio, ya sna' ban te ayon ta spasel predicar, spisil pendiente ay. Mero k'ux la ka'iy te way te sbak'etale. Pero la jna' te Dios ja' la yik' bael porque k'ax bayel swokol li' ta balumilali. Tsakot ta cáncer chamel. Ta ajk'abal ya xjajch ta aw yu'un te sk'uxul te sbak'etale, ja' yu'un te bajt sok te Kajwaltike, la jale: "Wokol awal yu'un, Kajwal. Ko'tanuk te manchuk la awik' bael, pero ja'at ka na', Kajwal, ja'at ka pas mandar". Jich la spas te Job, la yal te k'op te Job ta banti Job 1:21. Y dijo: "Desnudo salí del vientre de mi madre, y desnudo volveré allá. Jehová dio y Jehová quitó. Sea el nombre de Jehová bendito" por los siglos de los siglos, porque ja'nix Dios la ya'bon, ja'nix Dios la yik' bael. Mayuk bi kich'oj talel ta k'alal ayinon, y mayuk bi kich'oj ba ya suton ba yan vuelta. Jtukel talon, y jtukel nix ya suton bael. K'axel mayuk bi kich'oj talel, mayuk bi kich'oj ya suton ba yan vuelta. Ja' yu'un ma k'ux ya ka'iy teme laj te jnae, te carroe, jich abi, como ma nix ku'unuk a, mayuk bi kich'oj talel y mayuk bi kich'oj ya suton bael. Ja'nix Dios la ya'bon, ja'nix Dios la yik' bael. Sea el nombre de Jehová bendito, alabado sea el Señor. Ja'ex te ayix awa'bilalik, hermanos, te ja'ex padre de familia, madre de familia, jalbeya te alaletike k'alal ya xway abak'etalik, ak'a yich' pasel k'in. Ak'a yich' jalel sk'op Dios k'alal xway abak'etalik, ma me x-ok'ex bayel, bin ya kutik, jich k'ot ta pasel. Ja' ya sna' stukel te Dios te bin yu'un te jich la spase. En todo esto no pecó Job ni atribuyó a Dios despropósito alguno. Te Jobe la yal Dios sna'oj te bin ya spase, ja' ya spas mandar stukel te Kajwaltike. Chikan bin ya spas, jichuk nix. Wokol yal Dios yu'un te bin ta k'oel ta pasel ta jkuxlejaltik.